'Ī tātou ia i te rā'au nei i oho mai ai mai ruŋa era, te kī iŋa, mai te henua o te Tinitō, he vari, he turu, he oho mai ki ruŋa i te motu ē ki a tātou nei. Pē ira 'ā te tumu nei, ta'e he tumu. He me'e nō e tahi ko iŋa ia e kōrua tō'ona hau'a pa he tāporo. Te raupā, 'i roto te raupā to'o mai tātou i te rā'au nei mo te ahu o te kōpū 'e mo to'o mai i pē ira 'ā mo haka hopu 'e mo tata mai i te kōpū i te roa era o te mōrī. He hā'ū'ū atu i tū kōpū ō'ou mo haka topa 'e mo haka haumārū 'e mo tata mai 'e mo haka nehe-nehe tako'a i tu'u mana'u. 'Ina ko rehu, te rā'au nei e tano nō mo hāpa'o ō'ou, 'ina ko haka pūai, e to'o rō mai atu koe i tō'ona mōrī. 'Ī tātou he oho mo haka hā'aura'a atu 'e mo hā'aura'a atu i tō'ona nehe-nehe. ¿Hai aha? Pa he rā'au nei e kī nei a roto te re'o haka rava, hierba luisa, me'e ta'e ko te me'e nei. ¿Pē hē rā kōrua? 'Iorana ho'i kōrua. Kōrua ta'ato'a e haka roŋo mai ena, e haŋa 'ā au mo 'a'amu atu o ruŋa i te rā'au nei. Rā'au nei, rā'au e tupu nō i ta'ato'a nō kona e noho mai ena 'i ruŋa i te motu nei, i ta'ato'a nō henua. Ha'amata 'ā te rā'au nei ko oho mai 'ā ki te tētahi henua ena. ¿Mai hē i oho mai ai, pē hē tō'ona aŋa iŋa? ¿Mai hē i oho mai ai? Te me'e nei 'i roto te 'a'amu, ta'e o nei, i oho mai ai mai te tētahi atu henua, tō'ona henua ra'e i oho mai ai mai roto te henua o te Tinitō. Ki oti he uru he oho mai ki a kuā tātou 'i roto te rahi o te motu o te Porinetia. Ko tu'u mai era 'ā ki nei. Ta'e 'o pē nei ē, ta'e o nei. Ko o'o mai era 'ā ki nei. 'I te hora tuai era, te ŋā nu'u era ko 'ite riva-riva 'ā he aha te aŋa mo aŋa 'i ruŋa i te rā'au nei. Tu'u mai ki tō'oku ta'u, me'e vara take'a e au i te ŋā rū'au era, i te ŋā korohu'a era, i te hare ta'ato'a e ai rō 'ā. Mo hoki o kōrua mo rara i te 'a'amu o te rā'au nei, i te ta'ato'a kona 'ana ena mo kōrua mo moe, i te rahi ra'a o te ŋā manavai ena o 'uta o te teka iŋa o te motu, nā e noho rō 'ā te rā'au nei. 'O tātou i 'aŋarinā i haka ta'e hauha'a i a ia. E noho mai ena te kai ruŋa i te motu nei, ka 'ī, ka 'ī, ka 'ī. Te rahi o te kai he kiko, he 'ono o tātou o ruŋa i te motu. Te taŋata ko hāpa'o i te rāua pua'a hai rohi-rohi. I o'o mai era te OCAC, to'o mai e te OCAC he va'ai ki te rima o te hua'ai i te pua'a. I oti era te nu'u ta'ato'a era o te Sasipa i oho mai era mai Vaitea, he to'o mai i te pua'a, he ho'o mai, 'o he to'o mai i te pua'a, he tuha'a 'i roto i a rāua, to'o mai e te hua'ai, hāpa'o. E tataku kōrua, ko ai, ko ai rā ŋā nu'u, e ko tano pa'i au mo tataku atu 'i te kona nei. Ki oti, e 15 'umu e ta'o ena 'i ruŋa i te motu nei mo hāŋai i a ai, mo hāŋai mo te aha. E kimi haka 'ou kōrua, e rara haka 'ou kōrua, e 'ui haka 'ou kōrua. ¿He aha i tu'u ai ki te roa era? Ko noho 'ā tātou ko kai 'ā i te kiko. Ki oti te kiko, ta'ato'a ŋā 'umu era, 'umu 'Atua. Pē nei kī ai, ta'o te 'umu mo te 'Atua. Haka tano nō. Ta'e he vānaŋa 'ino, he vānaŋa mo haka topa o te mana'u. Mo ai ki a ai o te aha. 'Ī ho'i au i kī atu ena, 15 'umu e ta'o ena mo te 'Atua. 'Ai ruŋa i rā ŋā 'umu, ŋā poki pa'ari, taha 'ā te pa'ari ki te kao-kao, ko oho mai 'ā te ŋā poki 'āpī, ko ta'o 'ai ro te ahi era. Vera te 'āriŋa, te hakari. E u'i tātou pē hē. Ta'e he vānaŋa 'ino i hoki haka 'ou atu. Ta'e he me'e 'ino. He me'e haka topa o te mana'u. Ta'o tātou i rā ŋā kiko, i rā ŋā me'e he oti. Ko haha'o 'ā. Ta'o 'ā. He kiko, he kūmā, he taro, he manioka, he tētahi atu me'e. 'Ai te kao-kao ko aŋa 'ā te ū, ū taro, ū maika, ū 'uhi. He kai mai. Mai te po'e ki te taro, ki te kūmā, ki te me'e, ki tū ŋā ū era. Ta'e me'e nei he kī hape. He me'e nō mo haka topa o te mana'u. I oti era kōrua te kai rā ŋā me'e, he ma'u kōrua he oho ki te kōrua hare, he hāputu, he hāpa'o. E ai rō 'ā te rā'au mo unu. Ko kai 'ā kōrua i rā kiko, i te mōrī, 'ai tō'ona rā'au 'ai. He tunu, haka vera te vai vera. 'O he tunu 'i roto te pani, to'o mai kōrua, he unu i te rā'au nei. ¿Mo aha? Mo hoa mai o rā mōrī era kōrua e kai era. Mo ta'e hoa, he noho i te titi o te kōpū, i te hūhā, i te kona nei ia, i te ŋā kona nei ia, i tu'a o te hūhā, i te kao-kao o te hūhā, mōrī era. ¿Hai aha ana hoa mai? U'i haka 'ou kōrua, hai rā'au nei. Te ruita i aŋa 'i ruŋa i te motu nei, i hāpa'o ai e te ŋā rapa nui tuai era mo hoa mai o rā mōrī. E ai rō 'ā pa'i te māmoe, he 'ono māmoe i rā ta'u. E oti era te māmoe he o'o mai he pua'a. E ai rō te hoi, 'ina kōrua ko rehu. Ke kiko hope'a o te riva-riva e noho nei te ao, kiko o te hoi. Mo ta'e hoi ki te roa era tā'aku vānaŋa, ki te roa. ¿Hai aha kōrua ana hoa mai i te mōrī o te kiko ena kōrua e kai ena? Tu'u mai ki te ŋoŋoro nu-nui era o kuā hau, kai kōrua i te costillar i te oru. ¿Hai aha kōrua ka hoa mai era i te rake-rake era? Hai rā'au nei. E ma'u hio-hio te vānaŋa, ¿mo aha? Mo haka topa kōrua mo hoki haka 'ou mo 'oka i te kōrua me'e, mo te kōrua māui-ui, mo hoa mai. Mo ta'e hoa mai o kōrua i te mōrī era mai roto i a kōrua, he ai e tahi vānaŋa 'o e tahi māui-ui, he puru he oho i te toto. 'Ai te pūai, 'ai te toto e tere 'ā vāeŋa, he noho 'i te kona nei o te, pē hē te kī haŋa, o te ua-ua, e ko tere riva-riva te toto era. 'O ira e unu kōrua i te vai nei o te rā'au nei. Haka vera 'ā te vai, hoa 'ā ki roto te pōtio, hoa 'ā ki roto te pani, hoa 'ā ki roto te me'e nō ena kōrua, hoa 'ā ki roto te karo. 'Ai, ¿mo aha? Mo hoa mai o kōrua i nā mōrī ki haho. Ta'e hoa mai o kōrua, he noho 'i roto te kōrua toto, he puru he oho. 'Ina he toto e ko tere riva-riva, porque ko to'o mai 'ā e kōrua hā'ī 'ā hai mōrī, 'ina ko e hoa mai. E kī atu 'ā a au i tō'oku 'ite, mo u'i nō kōrua, hā'aura'a nō atu a au mo haka 'aroha o kōrua i te kōrua roto. Ta'e a au e kī hape atu 'ā mo ruŋa i te pua'a, 'o te mōrī, 'o te kai, 'o te aha. Mo ha'aoroma'i mai o kōrua i tā'aku vānaŋa, he aŋi-aŋi kōrua pē nei: tātou me'e e aŋa nei, ta'ato'a me'e, me'e nehe-nehe. Me'e e u'i hai aha ana hoa haka 'ou mai i te rake-rake. Hāito, hā'aura'a. Tunu kōrua i tū kiko era pua'a era. Kiko i te vai ra'e era, hoa tahi kōrua ki haho. Haka 'iti mai 'ā pa'i te mōrī. Tunu haka 'ou, huri haka 'ou era kōrua i te vai ki roto te pani. E kōrua tunu haka 'ou, 'i rā hora kōrua e hoa iho era i te me'e era pa he kūmā, he taro, he manioka, 'o he maika, 'o he tētahi me'e. Ta'e 'i te vai ra'e era. Pē rā te peŋo-peŋo, 'o pē rā te peŋo-peŋo o te mōrī ka noho 'i ruŋa. He oho tahi mai ki roto i te tāua hakari, tōtōā a tāua i tāua taŋata, i a tāua mau 'ā, 'o ira, 'ina kōrua ko rehu. Te rā'au nei o te ruita, uŋa au i te roŋo ki tō'oku pāpā ki a rāua Te Ave, 'ā'ana, Te Ave Hey, 'ā'ana i va'ai mai i te 'īŋoa nei. Ka nape koe, vovo ē, he ruita. ¿Mo aha hai 'īŋoa nehe-nehe nei? Ko aŋi-aŋi 'ana ho'i tātou pē hē e kī ena. Mo kī a roto i te re'o era o te pāpa'ā, nehe-nehe tō'ona 'īŋoa, nā e noho mai ena 'i roto i te ŋā me'e nō kōrua 'i mu'a o kōrua, te Google, te internet, te WhatsApp, ta'ato'a me'e nei ruŋa. E kimi mo 'ata 'ite o kōrua he aha te aŋa o te me'e nei. E kōrua 'ā te kōrua mana'u, e kōrua 'ā te kōrua me'e, tā'aku he ma'u nō atu i te roŋo. Hāpa'o nō atu i a kōrua, i a kuā tātou e noho nei. Mo 'ino o te vānaŋa e kai haka roŋo hā, kai haka roŋo riva-riva. Mo nehe-nehe o te vānaŋa e ko haka roŋo riva-riva 'ā. Ko ta'a 'ā, ko 'ite 'ā, ko aŋi-aŋi 'ā pē nei ē tū me'e era mo te ora o tātou. Mo ira nō. A au pa he tāvini, he uŋa atu au i te nehe-nehe, i te ora ki roto i a kōrua, mo hāpa'o kōrua i te tātou rā'au. Te me'e nei, ka 'ī tō'ona aŋa. Mo te nao-nao, tunu kōrua he oti, hā'iri ki roto te me'e, he ŋatu-ŋatu mo te nao-nao, kai i te kōrua. Mo haka 'eo, tunu i te aka 'i roto te kai, mo haka 'eo o te kai, mo haka 'eo o te vai era ka unu mai era. Mo haka rehe o rā ŋā mōrī, ka tunu rā, ka haka 'atu rā. He 'ite kōrua pē nei ē, he aha tā'aku aŋa i aŋa ai 'i te ŋā matahiti ta'ato'a nei, he rara-rara, he kimi-kimi, he runu-runu, ¿mo aha? Mo ma'u mai mo haka rarama atu ki a kōrua. Ka noho riva-riva, e tahi 'aroha nui-nui, ki hoki tātou ki te aka. Ka hoki ki te aka he me'e nehe-nehe e tahi. Haro haka 'ou nō tāua i tāua va'e a tu'a mo hoki ki te aka. 'O ira te roŋo, hai mo'a, hai ha'atura atu ki te rā'au nehe-nehe nei. Te ora.